Kafi bi arichaabe tommon hanaach aagatooch ubbe noonoona ceekkiyaano heyaani mooshoo tunet halle yeeri wojjoo bunoo tunoon ubbiyoona arii mooshoon. Wonne gooroch kafechoo busheen shaagoch bi qaawi gaata busheechi kechi asheena'o waan maakkoon daachiyoona. Meni shaagoch bi qaawiti busheech bunee guppi shafiroon qaye. Ebina meni busheech bunee guppi shafiroo taatoo tunoo bi qayi gaata shaagga bi shalligitoo tuna gaata bi shalligoon shaddiyee gette. Kafechoo bunee dane showoo baach tuniyaan beeta. Bunee guppi shafiroona bareena'oye bariti maccoone. Qafi shawooch bunee shiigoona barbare moosheena'o ditteete. Ka areto shuune barbare to ikkotte mooch alle. Oogiti noo rabbichina'ot, waamarii goona kafechoch yebeene shaddiye baarooch diggoona shaggitot. No hanaachi no qannoona Kafa kitaamtooch archeti bunee guppi shafiroon tepootun yoona Agori guttuma ara shirte mareenati kafechoch yebeene shaddiye baarooch ubbe dubbiyeena'ona kateme qeejjeena'oyechi giddet bunee guppi shafiroon kiine ariyechi indeena'on yibbaati yoona no qannayit programoon ittoch qayyehun. Ciroch beddahanonna ittotunemoch ogiona talleton. Fino punene no punene. Fino punene no punene. Sitane dane to abichene. Shikone dane to kuanene. Qafi maccowaana bunoo ooget bi shoobet. Bunoo guppemmona barbare ikonomi politikoona tookki beemi shafreena oogawaateheet. Bunee guppi shafroon no weggemmona ke jabera qoodiyon getteti indeena'o. Shiichoona guppe beet bunee shafroona kooch bi qanni beeto gaata boono biriimmona. Bunee guppiya won ciinnimmona keeje daqqoone bi diiche beeto. Ikkinne daqqo taateenocho getteehe. Ebi taateenoch gidde beeti shaafireena'o ikkinnoocheena ciikooche, woye sheqe maayi ayinetoche kechito, ebaro gaawi'i qefoona tookkii caccaamicho getteehe. Ebi caccaamicho baro qayeena wonne gooroch amon bi halli beeto wollooche maatooche shuuneetona ebina oringe'i getena ashicho ichehe giishechoona wotta biroono ebina maahe getona. Taateeno. Ebiyoche ebaro bi naayoch imoch ebi oogoona tiijji getena ichehe kishoona yechiyaanon. Wotta boochi mamoch eboommona. And giishechoone ta shuuneto baqqa ebiye ooge phixxaasho beetone and ebich ebine boma beeto getone. Ebi tune beetena shaafiro wotta gabedhoona qoccoonon qoccoo buullo geti ettino. Amaarinayolla maaroo qolloo buulloo getteetoch ettinoche shuuneetona gabedhoonon cuuxxi'i getena shaawujje maayeena'o giiheete aroona kachiye kachi bi immona ebiyoche gattooche qongo ikki agenooche shirti agenooch natoo beddaaha kote beeto. Ebaroon qefoona yophe'i kiihona baroona yophe geta kotetooche tiijji geta aru maanjehe geta. Ebi aafooche dukketena itte. Aafoona qefoona nacce duqushoone immitona. Echimmona ejjoona qefoona ikkote bunoo kichi getena uchehe ebi injillaato aafi gooreecho. Andicho wotta tiinjaaro. Ebi taateenocho. No koteti ano kuuxo aneechone taate bunoo yechaane no koteto. Taate bunoo guppemmona shafro bii beete, shuriyo bii beete. Taatooch gidde beet qurso bi qelloona shuriyechone. Taatooch guppe beet bunoo bi qelloona shuriyechone. Taatooch guppe beet bunoo qefoona, dhalle ejjoona, kiiho giihe, giraaro giya guppehe. Bunoo getone. Shaakuro wotta gabedhoona, etinona dhekeehe, sheqo ebi bekkiyano ga ebi beete, qefoona nacca duqushoona yopheehe, ebi taatoo afooch gidde beet shaakuroone. And taatooch kochi beet jabano, bunoo botto, iraashocho koyaache, iraashochooch kochi beeto taatoocho waataache bi qelloona, taatoocho bi qelloo hakkitone, qefo gii beetoch qefo ebina giddehe, qefo waaye gariyem koorano ebina giddehe, ebi qefo phidhemmo hettone, ebina, ebi ano giisheto gabbero, bunee gabbero giisheto, taatoo kedhoo wodde asho waataache, gooroo quye bi waa beeti qoodooch, ebina, ebi gabberoona giddehe, bunoo guppemmona andi wondi ta getteti macaafiteena'o, woye macaafiteena'o bunooch gii beetina'o, ebi kiiho beete, ebi giraaro beete, qomaa kotete, hinichi shuunoo, kocheti bunee buddinoon jabanooch geddaa beeti ebi taatooch bi qel shuuneetine, bunoo idii beeti gafeto ebi beete taatoochone, ikke shappi beeti mooyo alla, ashi magee qolliyaache bare giyoo waane waataache biicho ceenni'i, bi bunee kotoona, bi jabanoon, jabanoolla ciinni beetote koteene, bi beeto shichecho jabanoo, Deshi jabanoona dambe jabano ciino akke shiichechi jabanoone. Bunoo aroo beete, bunoo aroo beete, aree bunoo bi guppemmona qefoona ejjoona ani baado guppiyaache, ebi taatee bunoone, ebi ejjoona qefoona bi guppeto. Hini bune guppi shafiro no ciinnammona, hin bune guppi shafiro taateenochone. Taateenochi bune guppi shafiro getteehe. Wotta taateenochi guppaa beet buno biqelloomona, biqello hakkiti midaado beete, bune gaawo beete, buno hidee kindemmi kishachi gafato beete. Aroocheena bulle qiico, shafiroona ceennit qiico beete. Ebo shiiche maadde ta getta toomon, midaadooch gaaweet bunoo hidee kindibeet gafatoona. Bi botto beete, bi bottee koyoo beete. Wotta ebi mixooche hacheeto. No qocoon ciichi mooyina no qocoon bekkiimmi mixooche hachee giddati qocee qiicoocheena bunee gabbaro getteehe. Bunoo taateeno uchi beeti qiico wottamo gettee tinjaano. Tinjaano tunammona, taateenoch maadde gettee toomon bunoo guppaqqi kechimmona cattiiqqi caammiti buno boochi giddahe. Cattii caammiti bunoo wotta bunee buddinoo woddiite, ejjoo woddiite. Qefoon gaawochi cukkullaayi qefoon gaawochi woddiite giye. Ebi taateenoch boogittino bekkiyooch qanni beeti bune shafiro tunammona, boocho biqelloona, qulloona mittati qefo beete. Qulloona mittatone, ebiichene bunooch no geddemmo. Bunoo wotta no kichimmona, yi'oon ebiicha no, ebi tuccaano beeti shafiro amoone, bunoo no kichii bee goora taateeno buno kuufi be'u yoga hakkiyaache. Garit buno kechemmoomoch bune aafo weena yaaxxa buno beshiyaachemmoomoch ebin teegii beena ebina kichiyoon. Arooche bune shaafiro giddaabeeto ta taateenoch giddaabeeto amoone, qefoona mookoona xirikkato arooche meechi michoo gedeena. No hanaachis no qannito amoone, batti batti taateeno ikke tuna gaata ettinona gabaxoona xiree kachiye ebi giddaye shaafiro bokke tuna gaata. Bo hillooch keejja uddashoona uuchee damboo waa gaata amo giddaye, mookoona qefoona xirikkati toommooch meechi michoo gedeena. Qocco quxatee giddahe ebich, bunee daqqoo bi giddammona bo machaa beeti yoddo gettee beeto shinaatooche no qoce kishoo machee beet qiico beete. Ebi yoddo getteehe, bo kishoo machaa beetone. Wotta aaco aacooche no kittaqqa deebaa beeto amoonaniye, doolloona. Shinaatoocheena doollo aachichone qoce qiicoone. Ebi tunammona, buno ebich bokke tuna obi yoddoona giddahe aaco. Bo hillooch waa beet asho wotta giishacho haddoo wodda gaamo giddahe hoosho. Hoosho giddihon, kishoo aroona hidee bo shaafiroo giddahe. Bokke tuna gaat bo qellich ebi giddahe. Awuddo uucho maadde ta getta toomon tuna gaat hin midaado giddato woyna gafato giddato, ebi booch giddaye beetone. Ixaane shookki shafiroo beete. Ixaane shookki shafiroo wotta gochooch woyna gochee tiishooch. Boochi bunoo qoomaa beeti bushoo shafiroona daammi bo taateeno afo giddiite, gochee tommochi ixaano shoohayna yeeri qollamo qolla diiree kechahon, ebin shaahiye no qocoona. Hini ikkikka ta aafooch shappi shappamoon taach wochee beeti bi tunammona hinicho wotta bunoo qoomaa beeto taateenoch. Waat iibbeena'o tunabe taateenoch bunoon malloona shafiroona qoomaa beeto. Wotta noochi qocoo amoone, goofaro geddiina woyeena qello genjiina bunoo qoomiyaache taateeno afooch. Bi guuchittinare guuchoone, bushiisho daggoocheena woyna kechi daggooche guuchoone geteena, qello eboomi malloona cakkaana cungo geddiina. Mashaamit hinnoona taatee naafo gidda, bunoo bi qoomaa beeti hinnoone biichi shuune qoodo. Tine daqqooch kotete bunee guppi shafiro amoo shaa himmo gaata boono gatto beete. Ibaruwana qoccee sheeto. Qoccee sheetoone ebi amoone bi itte beeto, aati shaasho, aterooche, gaachi igeta shuune ebi ciinot shuu'o. Ebi gutte keejja ageno beddaahana, amoonon tuniyaache, kiihaache, amoonon gondiyaache, baadi qefoona cuudheetone. Ebaroona itte imaanjehe getone. Iraasheenoch. Wondichino taateenoch. Andini iraasheenoch. Wotta andoo hiniich gurmoo beete. Ebi gurmoone. Ish, ish, ebiyoch. Ebiich. Ebi bare ogiito. Bare shelle shogiito amochie. No bulli aafo ciinnimona wonne goorooch. Busho keqqiye, doono keqqiyone. Maa beetooche. Giishacho maqello cado akkiye. Immi shalligooche tiyene. Dhiishiton, ta bushooch. Hini wotta iraashe buno. Iraashe buno bi guppemmona. Iraashe buno qefoona, buno aaco giihe. Ejjoona guppiyaache, buno aaco giihe, qefoo beete. Hinich bunooch ofiyo giihe. Iraasho bunooch ofiyo giihe, kiiho giihe. Qefoona guppehe. Shaakuro wotta aatoona, aato qefoona, duqushoona yophehe. Gaabe arikkooche dhekeet qocco kiikki geta giddehe. Iraashooch. Wondi taatoocho mo biicho bi liyye qiico beete. Biicho bi buno koche andi kororimona kiihona, ebi beeteete buno giimooch, bune shaawujjooche boono gii beeto. Buno shaawi biya uche beegetoch ebosh gii beeto macaafi teena'o. Bi bune shuurikko biicho baroone. Buno kochi beet botto biich beete. Ebi ochella ciinniyote bi beete. Qefo wotta bi qelli qefo biicho beete. Ebina giddeto biino kichi beete hetto ando biicho beete. Ebi iraashoochone. Iraashooch shaakuro giddemmona wotta bi shaakuro qeri beeti. Maccillaato wotta ebina qeri geta taato afo giddehe, buno uchehe. Buno wotta ta kichi anemmo gaa ta kichi taa be'ot. Ashooch buno kicha bexxon biraateyini beetan wotta qoome beet gaddereto ebiyoche no afo beete ceecha ceecha an ko coona no shuuna beeto. Bune guppi shafiro wotta iraasheenochone. Iraasheenocho wotta bi guppa beeto amoonane maaddeecho. Cattiqqi caammiti buno taateenoch giddammona wotta giishachoon. Iraashooch bi hillo waa beet asho beet qoodooch. Giishacho aaco geeche ejjo giiti bunoona ejjach buno guppahe. Ejjach buno maaddeech bi qiico ceenniti malloomona ne bi giddemmo, tiinjaane koto beete woyna bunee gabbaro. Tiinjaano beete bowuchi beeto. Buno hide beet gafato, kishach gafato beete. Bunee botto beete. Bulla bi qello akkit qiico beete. Ebich ejjach buno guppahe, bi shaafiro wotta amoone, maaddecho ebi bari beeto amoonane mookoona qefoona xirikkato, qocceeto mo dokkiiteena. Dokkiite qocceeto mo kotiite giddahe areellooch, shiichoona giddaa beeti maaddecho no gettato mo iraashoocho ando yoddo woyna aaco kitti beet yoddo beete andoona, ebin shaahiye. Wochinno aacooche no ubbare baa beet qiico andoona shinaatooche shuuneeti doollo gette. Ebin bi shaahimmona hoosho ichahe, boonoshi iraashooch asho giisha gaata, maadde yoddoona aaco ichahe. Ebichi malloomona iraasheena'ochi bune guppi shafiro, mookona qocco shaafiro giddahe, buno ejjachone, ebin shaahiye. Kejine daqqooch kotete bune guppi shafiroon beeggemmona kiine ariyech indeena'o biriyoon dabbi wottabal. Araasheenochu ana keejje shaaheena'one. Amoona shaahiye gaashooche bo gochi beet qoodooch. Tiijjoonoon maggoone. Ebi araasheenoch. Gochi caajje heechiyone, dappiyone, wodde caajje shuunoo bo shuunee beeto. Ebbo shuune beeti qoodoochoche ebaroo gaawuchi geta maxine. Ebarooche maahon. Wotta hini qoccee maxinoon. Qoccee maxinoo tunemmona hin bare shelleshooche dukke ittoona. Ebiyoch ebi koyona tookki ebi. Qoccee maxinoona koyona bare shelleshoona. Ebi wotta boo yaaha kaate yee geta dakkami waa'i andi coggooroo getteehe, aabi maace biiyoo getteehe. Ebaroon qaqqiri inoche immimmona aroon gaawuchi buuda maabommona men caajjeena'o kechito kayye getona. Ebaroo aati aatoona baaroonon ebaroon gaawuchi gaawi geta andi gochi bo heechimmona, dappi bo heechimmona, caajje bo heechimmona bunoo yaayoona giraaroona ofiyoona kiihona gedaa caame bunooni aroon yechiyone siinjaaroona, boocho injillaatoo gettiyaanoone. Ebina yechiyone hiniiche yoggi iqaphe bommona andoo wondi biiyoo hammi kushehe biiyiyaanoone. Andiye nappoo no kochaa beeto, wonnee gooroon nappoo kochiyaanoone. Ebina gaawe shuunoo shuunaa wodee dhaqqoo kechohoni immi dhawoo getochi dhiichitta. Hin bunee guppi shafiro araasho woyina macceena'ochone. Macceena'ocho wotta bi bekkii beetoomon bi bunee gabbaro woddoone, bi tiinjaano woddoone. Maccee wodditino ebi qiice gabino woyina hin bunee gabbare gabino bi bekkii beetoomone, macco woddoone, no asho woddoone ii beeti hinnoon bekkiyochane. Maaddee taateeno iraasheenochoye wotta bi barii beeto amoonaniye? Macco woddat qoodooch no bunoo wonna bunoo aaxxoone. Bunoo toommooch amoo daakkiyone. Yaayoona giraaroono daakkiyon. Yaayoonan giraaroono daakkii beeto amoone? Caamire men maccooch wodda shibbe deegetoch. Wotta caamire bi shittiyaachemmooch, bi gondiyaachemmo amoo geddoone? Kiihona bunoona. Kiihona bunoono giddihon arooche bunee shaafiroo wotta amoone? Aati daffaseet aatoona qoccoona. Aatoona qoccoona alla gaatamo giddiyoone. Baari bungoo tuno hakke, sheqoo tuno hakke woddeena'o bechoocha gedo. Ebich woddeena'och maccoo woddoona iibbee iibbiyooch nooch bungoona, sheqee bungoonan tuniiqqaana wodda maccoo bekkichiyoon maccoo wotta giishachoo tuna gaata aato daffiseeta aatoona qoccoona. Ebin shaahiye kotee beet kotoo beete, guppaa beet hinnoo beete, mulee qiico ceennit hinnoomonane noo dubbiyoomona biqannii beeto gallatamo. Hini andoo araashoo bunoone. Araashoo gochii qeyi gochii beeto, ollee beeto, geendoo geendii beeto, ebe araashee bunoone. Wondi bullee jabanoye hin ooge jabanoona araashooch bi guffeto woddeena'one, woddiishe boono maayemmo, woddiishe boono uchemmo, boonocho mulee mooyo oogoonane bi shuunee beeto. Kotooche jammariina geton ebi boonoch gaawii beet boonocho boono qelloona beete, kochii beet tuuttoo beete, kochii beet bottoo beete, ebi boonochone. Wotta boonochi madoo woddoo boono siin wonditto ciinni siinona hinina baroon hin woddoo woddeena'one. Goyooch hammemmo, dafooch hammemmo, geendooch hammemmo, eboshich ebi boono woddete qoodoochiin boono mooyo woddeto. Boono bunooch wotta yaayo giihe, biibbeete yaayo beegge get ga biisho hakkiyo yaayo giihe, kiiho giihe, ebina boonshi bunoono duuchaallimmona ebina duuchoon ebi eecha ebi geddanno jabanooch geddehon ebina boono bunoo duuchehe. Boono gafeto bondi ano ebe boono bunoo woddoone gaabee beeto woddeena'o boono tunetoch wotta woddi giide shuuno boono shuunee beetoch, woddi boono maayemmoch ebi boonshich wotta ebiyooche boonoshich giddee beet shafiro. Boono giddee beet shafiro qoccoo taggoona dhekeehe. Gaashee daabboo taggoona dhekeehe. Ebiyoch gaashee daabboo bee taggoona dhekeehe. Qoccoo bee taggoona dhekeehe. Baari daabboo bee taggoona dhekeehe. Ebiichilla ajjoo beete. Qiiddoo beete, aatoona baaroona gaabeeto biibbeete. Ebi boono woddeena'o tunetoch, woddeena'och wodde shagee, giide shuuno shuunee beetina'o, giidechina'o, wondi yaayo boono bunooch gii beeto dawoo tunetoch, boonon biiyo biiyaachemmoch, kubbooch hammi boono beeto tollo boonon koyi ga andi yaayo dawoo tunehe, qello cadi ga andi yaayo dawoo tunehe, ebichi qoodooch boono bunooch yaayo gii beeto dawoona tookkinan cikkiin doonone boono bunooch yaayo gii beeto. Ebi oogi maayee, ooge shuunoon boono shuunemmoyichi bullee mooyo boonoch oogoona bi giddeto. Ebina shaahiyee boonoshichi elle ittoshi waayeto ta oogiya galleto. Echi ane araashoocho no giddiya beeto. Iraashoocho bi shafiro beete iti taane. Araashoocho bi shafiro beete, taatoocho bi shafiro beete iti taane. Mule shafiroonane bi shuunee beeto. Ikkito geta shuuniyaanoone. Araashooch bunoo kichaa beetine. Araashoo bunoo kichaa beeti bi kishooch gooshoo beete. Bi qettooche bee gijjoo shashooti fetan. Ebiich qulbata lamo beete. Qello ebe bi shippeto wonne shippoone bi shippeto. Bi taheet tahoo ebe ikke qiidech naxalo. Ebine shophone wochane bi tahaa beeto ikke qiidechone. Ebe bi tahacha bunoo kichaa beeto ebine. Koco nooch yiidhiyoone, yiidhiye koco keejje koco. Keejje asho araashoo bunoo guppii giddiihe. Keejje asho iraashoo bunoo guppii giddiihe. Keejje asho taatoo bunoo guppii giddiihe. Kocoona tookkaane cikkantoo noone. Ebiich wotta keejje koceena'o gaddereteena'o bunoo qoomee beetina'o ebiyoche needhee beete araashoocho le iraashoochona taatoochono ciinnite toote hiniyoche araasheechi no gaacha beeto kocoonane no shuunaa beeto cikkiyanto no bunoon. Ogeti no rabbechina'ot anaatich yechaano guddat pirogiraamo damba dabbi bee itto yagiton shaahi qaabbechina'o qeebe noochi beshit qocoon yiiboon kiinoona qaapheena'on nowo noochi beet ariyoomona uye shijjeroochi beshiyo qaawihe immo hanaacha abe nowochoon bare aaboon bare qannoona no danyaha gallaame gooroon ittoch qaatton diggaboot.